in na itna ka gen kei muanzak ding uh. Diktak in nang a hon it uh. Ka bawm a, himahleh ka mel a hoih. O no Jerusalem tanute, Kedar puaninate bang, Solomon puankaite bang. Ka bawm zek in hon ei kei, mi in a hon hei zek in. Ka nu tapati ka tung a a kangfei o, je punte, gre punte, or G R E. Grape. Gre punte. Puante. Grep puante kem in a hon bawl o. Himahleh keima grep puan leng ka kem kei. I'm sorry if there is a mistake. Right. Hon hil be, a nang ka kho in a it, na gan hon bakna mon, sun lai a na kualsakna mon, bang ding a na i thau pite lak a gan mon kian a min tuam bang a kei om ding ka hi. Ding a hi. Amen. That's all.